Amantzin tinentinemih nikan ni Kuatitla, nochinanco nikan tiitztoque. Titlachiliah nepa yeyektzin eltok ne mango, nohuan xoxouik, nohuan poliui ma para tikuase. Huan ninentinemi ipan ni nochinanco tlali. Yeyektzin nochi campa ni eltoque ni kuatinemi, nochi huikah nopa totomeh huan tlatotonia chikauak. Keh yeyektzin nochi. Huan ni tonalilia chikauak. Pan ni pilohtzin ninentia. Mas tipanose ne alambre, a cuidado. Pues ijkohya campa ni tipanose. Bueno, ok, ya. Tlauel sacayo huan kuatitla. Nipa ama tinehnemih pan ni ohtli en terracería ka puro tetl. Huan achi nepa ya pehua ya campa concreto de pavimento kichihtoque. Tinemi amantzin nimechnextilia ni nochinanco cacha. Eli nepa kitoktoque se ome kuaxilotl, toponkia se. Ne Huan nikan eltok se ouamili, onka miek ouatl. Tlapatzkah nikan, kinemakah ipan domingo ne tianguis. Nochi ni ouamili. Eltok se ahuatl weyi, yeyektzin nesi. Huan eltok, pehua ya onka kali nikan, nepa eltok se ni potrero nohkia. Huan keh ni nochi yeyektzin ni nochinanco.